I don get you, how far now? Ah, trouble, trouble don enter Sweno. That stupid boy wey you collect give me don pour inside. Abeg, let me bring post. Now to the beat, Jazzy. No, na that boy wey you collect give me. No be my fault na, I tell am make you protection. He say no, he go withdraw, he go withdraw. You no fit withdraw, he pour full. Another. Abeg, I no wan carry unwanted pregnancy for the gods, make dem no vex. Why you no use juju? That boy thing no be here, the thing strong well well. Juju no fit comot am, so as I don try ever, make I try America. Just bring, help me bring Postinor 2 and Sprite. He say Sprite e dey good. I dey sure, no wahala. God go punish that boy, wan put me for wahala. Nsi kare temokon. Nsi kare temokon. Buy me bone straight hair. The bone straight hair now. Nsi kare temokon. The bone straight hair now. You dey craze, you dey mad. You do, babe. You no get brother? Why you no tell your brother make he buy, wey you come dey do juju against another person? You dey mad. If dem do am to your brother, you go Hey, hey. You wey never even buy Remy finish, na you wan carry bone straight hair. Dirty girl. Dem tell you say na dirty girl like you wan wear bone straight. See wetin, see obuluku wey you wear. See slippers. Na you dem wan buy bone straight hair for. Because I Why you dey really talk say people wey poverty dey worry, na dem dey like expensive You no let me do my thing. Dey mad. You dey craze. Because I Tell you this thing, if I no beat you, I go tell you say my own e dey inside my body. You wey dey wear your own. Go wear You wey dey wear red human hair. I hustle, that's why I buy am. I buy am with my money, no be man buy am for me. Also, idiot. How come use this thing take drain person pikin down? If dem do your brother like that, you like am? God punish you. Nsi kare temokon. Nsi kare temokon. Nsi kare temokon. Since wey you check me, na only malt na you buy give me, I follow you go. What? But you dey give other girls money. This powder wey I wan blow, make you go straight to im house. Any girl wey you see, any girl, oya, blind the girl. Sister, sister, sister. What? Ah! Chai. Ah, sister. Funke. You don dey do juju. Why you enter? Why? Sister, you no dey see? You no... Ah! Ah yeah, sister, you don blind. Ah! I don tire, I don tire. Which kind hustle person go hustle for this country? See, e be like say una go find una way o. I don tire to dey carry una dey waka, dey waka, dey waka. Una go, you go go, him go go. Or una fit go together. I no dey do again, but ah, No be juju be that. Abi make I go do ashawo work. Yeah!